Dukhisarao ni de lugu giri, dukhisarao ni de lugu giri, ode gibi hamjaoyarao nibo moilo giri. 2023 ha ani lugurao khrip bo baola naikha, daglai ni maithai ha de musi khlai phuyakha. 2024 ha hamsi rang kamai nang, ili khlai nang, uli khlai nang, baonaikha. 2024 ha na khlaikha khlaiya, bili rang kamaikha kamaiya, mithiya. Maising bothor sophai bukha, maithai gadain bo sophai ji bukha. Phaiginyaba 2025 maithai ha ning baoyaba saomin muthang jahi sophaithing, saomin muthang jahi sophaithing. Daglai ni maithai ha dukhu maikha thikhade, phaiginyaba maithai ha badamma khajama maithing. Daglai ni maithai ha sereba ning khe haigiri thanglakha thikhade, bothane hamdaoba nini habsao ha phaithing. Ang uli thiya. Ang de ili sining thima, daglai ni maithai ha sereba ning khe haigiri thangkha thikhade, waimu nanghi khami dadong, khami dadong. Rang khe kamaimani sesta khlai, rang khe kamaimani sesta khlai. Rang dong, lugu dong, rang dong, hamjaoma dong, rang giri buma buphani garhi saosi giri. Miya jala masainjik, khrip khebo thibase, ani lugu. Only miyarao sining niya, only miyarao sining niya. Masainjik sining miyarao khe dangkhlaihi thangya. Masainjik sining miyarao khe dangkhlaihi thangya, miyarao bo dengkhlaidu, haigerdu baola bukhe masainjikrao, masainjikrao. Nadini dangkhlaiba, nadini haigerba, bakhaliba saojang khamhi baokha? Baoyakho thikhade khna, nadini haigerba, nadini dengkhlaiba thikhade, rang ri giri nubani dangkhlaiba haigerba. Rang dongkhade juba hilikba naiya saikhoya. Rang dongkhade guphu gisim naiya saikhoya. Rang dongkhade duhade no jayakho thikhabo, waiting list ha dong lama, waiting list ha dong lama. Bakhali jadu, bakhali jama, jadu jadu, ang jonma, ole sining thima. Jini daknani basain ha masainjikrao sereba, ang la masainjik sithi, nagarao khila maiya ma, baodu thikhade, boda haglaise, boda haglaise. Gibi grao, mlaoba niya, mlaoba niya. Daglai ni maithai, 2024, nini slingma galangma, wansoma galangma, dukhu galangma, khajama bo galangma. Daglai ni maithai ha na jahi postaikha, na jahi dukhu maikha, bo buthu 2025 ha dajathing, dajathing, dajathing. Ringyakhabo, giriyakhabo, masi ani khani grao khnari hanang, ani mojangsi lugurao ne. Jarni habsao khe mojang rima baokhade, jarni habsao khe jana rima baokhade, jarni habsao khe hamdao rima baokhade, sgang thaoha, bubli jang baosi thangphaba, khusi dangphaba siling, khusi dangphaba siling. Bubli khe jing rimthaohi dengphuya, bubli khe jing rimthaohi dengphuya thikhabo, bubli jang baosila thangpha phutuda. Baijaba dasle, baijaba dasle. Sainsi, jani yaka hajar songkhulama nangma, jani yaka hajar songkhulama nangma. Ani gede ni phrang, maithai gadain ni hamjaoma khasaoma yaophada ladu, khrip nibo. Advance Happy New Year, my dear friends. 2025 habo, hamdao hamdao kharmin, ilining, labu phalangnang, nisi hamjaoma khasaoma riphalang ilining. Ani channel khe subscribe khlaiya hoskade, khlaisuha. Juthai.